Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, kua fai huki fakagata foou kua lalafi ke he fakaholoaga huki fakagata he faahi malolō tino he motu. Ko e huki fakagata foou nei, ne fakahigoa ai ko e Gardasil 9. Kua kamata huki ai e tau fānau he aoga tokoluga he faahi tapu kua mole. Ko e huki nei ke puipui ke he tau faga gagao tuga e tau cancer ke he tau nonofoaga tama he tau fifine, mo e falu faga cancer kehekehe, ka tupu mai ha ko e moko ne higoa ko e human papilloma virus. Pehē mai e tau fakailoaaga mai he faahi malolō tino ha Niu Silani, ko e tau kumikumiaga ke he huki fakagata Gardasil 9 nei, kua kitia ai ko e gahua mitaki ke puipui e tau moko nei ke he tau fānau, ke he magaaho ne nākai la hoko ia e tau moko nei ke lauia ki a lautolu. Ua e huki kua lata ai, huki fakamua mo e liu ke huki foki ono e mahina he oti ai e huki fakamua. Huki ai e tau fānau fifine mo e tau fānau taane he vahega 8 mo e vahega 9 he aoga tokoluga he aho Falaile he faahi tapu kua mole. Amanaki ai ke liu huki foki a lautolu ke he ono e mahina i mua. Pehē e Palemia ko Sir Toke Talagi, ka manako e tau fuata he motu ke liu fakagahua e fakaholoaga Fono Ekepule ma e tau fuata, kua lata ni ke fakamatapatu e lautolu e tau fuata. Pihia haana a tali ke he tau manatu fakakite he Ekepule Motu ko Terry Coe he faahi tapu kua mole. Pehē e tau manatu he lilifu Ekepule ko Terry Coe, kua lata e tau fuata ke tuku e tau higoa ke he viliaga lahi he motu he tau ka hau. Ka pehē e Palemia, ko e uta ni e mena ia ke he tau manako he tau fuata. Pehē a ia, ko e Fono Ekepule he tau fuata, ne kamata ai he Fakatufono he magahala foou he Fakatufono haana. Ka kua hoko tuai e magaaho ke tuku age ke he tau fuata, ke matutaki ni e lautolu e tau fakaholoaga nei. Pehē a ia, nākai lata ke falanaki tumau ke he Fakatufono ke taute e tau fakaholoaga pehē nei, ka manako e tau fuata ki ai, kua lata ke fakamatapatu e lautolu he tau magaaho nei. Ko e taha ni e puhala nei ke fakaako e tau fuata ke he puhala takitaki mo e haisia pulega ke lata mo e tau fakaholoaga lalahi he Fakatufono. Ko e tau aga ke fakamahani ke he tau gahua ka lago ki ai e tau ekepule ka hoko atu ke he kotofa. Kumi tala atu a BCN ke he matakau he tau fuata he motu he faahi tapu kua mole, ko e fēfē ha lautolu a manatu, ka e nākai la fai tali mai. Taha e pepa ke he moui gahua ha Sir Toke Talagi ne kua tohia mo e kua fakafua ke he tau magaaho nei. Fakahigoa ai ko Niue Rising, ko e pepa nei kua tohia ai e tau gahua haana he motu tote Pasifika, ke hoko atu ai ke he magaaho ne eke ai a ia ko e taha he tau iki ne fifili ai he motu ko Niu Silani. Fakamahino foki ke he pepa nei e haana moui politika, mo e haana moui gahua pisinisi. Ka e mua atu ke he haana tau manatu ke he magahala ne gahua ai a ia ko e Palemia ha Niue. Pehē a ia, nākai ko e amanaki a ia ke eke mo Palemia, ka e kua pihia ni e mena ne tupu. Ko e haana manamanatuaga ke he tau magaaho nā, ke fakalaulahi e haana pisinisi mo e tutuli e 1 e miliona tālā ke he tau tupe moua haana ko e tagata gahua pisinisi. Tuga ni iloa e falu a tautolu ko e tohi ne tohi. E pepa ne tohi, I'm sorry. Ke lata ai mo e ha tautolu a tau momoui ne nofo he motu nei ko e pepa. Po ke tohi. Ti tohi e au. Ko e tohi ke lata mo e haaku a moui. Ko e tohi foki ke lata ai mo e tautolu ko e tau tagata Niue. Ne kua fiafia ke takele ai ke he motu nei. Ha ko e motu foaki mai he Atua a nei, ma e tau Niue. Ko e tau fakamaamaaga haaku hagaao ke he falu a mena ne tupu ai. He magaaho nei, he mogo ne ai manako au ke hoko ki loto he tau politika. Ka e a ia ni ka ko e kitia e mutolu kua hake nei ti Palemia, ti kua hake foki tuai ti eke ai mo taha lilifu lahi he tau lilifu kua foaki he Patuiki Fifine. Ko e pepa he tau Niue, ko e tala he tau Niue, tohi he tau Niue, tohi e au. Manatu au ke kamata e au, ka e to muitua mai e tau fānau tai, ke tohi e tau pepa pehē nei. Kua fakafua ai e pepa nei haana ko Niue Rising ke he tau foliga pepa internet. Ko e pepa fakamua nei kua tohia ai he taha he tau Palemia ha Niue ke he magaaho ne nofo agaia a ia ke he kotofa Palemia. Ke fakaoti aki ha tautolu a tau vala tala ke lata mo e afiafi nei. Ko e maama he aho nei ne fakahoko ai e aho fakatātā he matakau he tau fifine he motu ke he fale tolo ha lautolu ko Makini. Tolu e poko ne kua puke ai ke he tau koloa kua maali mo e fulufuluola, he kitia e tau taleni mo e tau lotomatala he tau fifine he matakau. O atu ai a BCN News ke poki mo e tapaki e tau ata nei. Fakafeleveia ai he takitaki he matakau he tau fifine he motu ko Nogimoka Poumale e tau lilifu kua kau fakalataha atu ai ma e aho. Talahau e ia foki e tau tala tupu fakaholo, hagaao ia ke he tau gahua kua foli ki ai e matakau, tali mai he tau tau loga ki tua. He tau loto matala na he tau matua fifine, he tau laulau. Ko e tau mena ua ia ne fakamatapatu aki ke he aho nei, ha mautolu a fakatātā ma e 2019. Tuga na ia ne iloa e tautolu, fakahoko e tau fakaakoaga, ne hoko mai e pulotu mai he motu ko Niu Silani, fifine Rarotonga ko e higoa ko Tipoi, mahina Fepuari. Ti tali mai he tau magaaho ia, manako a mautolu ke taute e taha fakatātā api, api lahi. Ka pehē au, talaage ha ko e tau matua fifine fakalafa ha ia he Council he tau fifine. Kua ala fakatātā e tau fakaakoaga ha tautolu, kua oti e fakatātā he tau he motu. Ti fakaaue foki ni tau lahi mitaki. Ka ia, ti ko e fakatātā lahi ha mautolu he aho nei. Ha o mai he tau fakaakoaga ia ke fakakite e tau loto matala ne moua mai a lautolu ne o mai i fafo. Ha ko e tau tupe foki ha tautolu a motu ne totogi aki a lautolu ia ke o mai pauaki ke fakaako mo e fakataleni iloilo a tautolu ke he falu a puhala foou he vahā ne o mai ai a tautolu. Ha ko e tau mena foou oti, tau mena e nākai ko e tau mena ne mahani a tautolu ki ai. Ha ko e tau matua fifine fakahele he motu nai. Hanei e tau mitaki ne ha ha i a mutolu. Ha ha i a koe, ha ha i a au, ha ha i a tautolu oti. Ko e tau mitaki oti pitopito nai kua fakatātā e tautolu he aho nei. Ko e kakano ia he fakavēaga manatu ha tautolu. Fakailoa, fakailoa ke fakapuloa atu, fakakite mai e tau mena ne mitaki i loto i a koe. Ke he tau puhala ke fakakite aki. Fakakite ke he tau puhala fakapuloa, ko e haau a moui, mo e tau gahuahuaga, ko e haau a foliga, ko e haau a moui fanoanoa, po ke fiafia, po ke fēfē, ko e tau mitaki oti nai ne toka e tautolu, ko e haau a tau loto matala, ne foaki atu he Atua ki a koe. Ke he moui fakamatua fifine mo e tau tufuga lima. Lalafi ua e tautolu he aho nei. Ti haleluia, fakaheke ke he Atua, ke he haana tau taleni ne foaki mai ma tautolu. Kua hafagi ai he Ikipule ke lata mo e tau fifine he motu ko e lilifu ko Billy Talagi e aho fakatātā, mo e fakaaue atu a ia ke he tau taleni he tau fifine, ke lagaki hake e tau gahua he motu, kamata mai he loga e tau tau kua mole atu ki tua. Fakaaue ke he takitaki mo e haau komiti, ke he tau fakaholoaga. Ko e tau lagomatai ne lagomatai mai he fakatufono. Nākai ko e tupe he fakatufono. Ko e tupe ha tautolu. Ha tautolu oti, ko e tau tukuhau, ko e tau tupe kai ole ma tautolu. Ti ko e gahua he fakatufono ke vehevehe. Uta e tama vala e ma e matakau e, uta e tama vala e ma e matakau e. Ti ko e tau vehevehe haia. Vehevehe haia. Moua e tau tupe ma e fale. Ai ni mena au e talahau ai ke he peito. Ko e tau fale kai ha tautolu he magaaho nei, mahani ia he tau ti pisinisi. Tau fale kai, tau kai palagi oti. Taha ia he tau taleni he tau fifine. Nākai ni ko e tau gahua lima. Ka e taute e tau mena kai, taute e tau kai Niue. To taute e manako haau ma takitaki mo mutolu e tau matua fifine. Ha ko e maeke he tau magaaho ia ke he kai Niue. Fakamatala foki e tokoua lilifu he Palemia ko Lady Fifita Talagi, ke fakaaue atu ke he tau makaka he tau mamatua fifine he matakau nei, mua atu ke he tauteaga ke he maama he aho. Aoga e tamai e mutolu e tau pulotu mai he tau motu kehe, tau mamatua ia mai he Atu Luga ne nonofo i Niu Silani, ne o mai a lautolu ke fakaako a mutolu ke taute e tau kehe mai mo e tau fakaakoaga fakamua, e he ka tautolu tie-dye, ti ui e tautolu ai aoga he kiva, ka e lahi e gahua foou nei ko e mea mo e mau vave e tau gahua ka taute. Pehē e ulu fakatonu lahi he pataaga he tau faahi gahua ma e tau tagata, ko Gaylene Tasmania, ko e malolō mo e tumau e tau gahua fakamooli he matakau he tau fifine he motu, kua kitia ai he aho fakatātā ha lautolu he maama he aho nei. Ti fakaoti mai hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kia monuina e pō, nonofo ā.